Ai mimba madangar temeim shunga mali ani. Aya, atianu, arung masenoki. Yisu, kangki manungji, ni noktakni ali. Pajak sangwa alema, tanga sangwa memeshir. Alima jini toktsüdi. Alima ji toktsüdi. Alima pinlemba toktsüdi. Temulung janung tamajung pinlemba jak tenjokdi. Merük tetsü merangdi. Temulung janung tamasa merük tetsü merangdi. Alima jini toktsüdi, kecha mesük shili. Kecha mesük shili. Alima dang toktsüdi. Yisu Khrista dak ranglokdi. Asen mulungjang Khrista dak meranglokra, asenok temulungjang memelenshitsü. Pai taküm bendanga agütsüba. Pai na alangzükba tanben na alizükbaji nai memetetra, mangatetra na tenük nungi nüktsü maimtsü, temulung meraksatsü, nai temenen menangzüktettsü. Atianu, temenen nangzüktsü kanga nüngdaka ni. Temenen jenti mendok yuer kenan teni. Arogo nung tenüng ni. Arogo nung tenüng, koi nung tenüng zülua li. Saka kotak nung tenüng mali. Arogo nunger baptiba arogo nungbo telok nung tener bapti, saka Khrista dak mamang. Yisu Khrista dak amangtsü nüngdaka ni, atianu, Yisu jidang lenmang, pa dak alema tangar shinga asenoki, tekümtet lenmang tanga nung kecha mangutsü. Kibuba Yisu ya kinübaji ne taküm bendanga kiner. Atianu. Aliaja apechaka aji sempet tila ka dang. Pa temeim tulu agi kü taküm ajak akanger. Alima ya akanger masü. Ali yongsen akanger masü. Pai akangbaji ne taküm na akanger, kü taküm na akanger. Taküm ajunga kiner. Kechiba temulungjang Pa nem magütsür? Kechiba asen wi memerüktettsür? Atianu. Sü mapang tongogo ni, menunga mali asen oben dangba anogo ka tonga arutsü. Menunga mali, kar anira totsü kar toktsü sa aoba anogo ka tongtsü. Arogo nunger nungsa, pilatsü mapang ka tonga togo. Alima tensa repranga aruba bangtsü sengmangtsü ka. Mapa tamajung jenti atalokba. Nua tensa nung atalokba dang nungi, asemen nai tamajungba, asen tia, iba tensa nungi atalok arur. Iba yagi kechi sayur, Tsüngrem chir Kibuba Yisu Khrista, arutsü kanga dang, mapang tongja tongogo ta, metetdang ni mapang mali ka shuo. Anungji, atianu, tanü, mapang tajung iba ya, iba ibela jazüka, temulung mebanger ta sür ken tena, Tsüngrem o tapu ta ona sayua, ta obaji. Kodak ya ozü lebang sayua ranga o. Nai ashi manga jaba tangli memeibraba, mapang malizi. Mapang tajung ajak alangzükang. Kechiaser anogo tamajung lir. Anogo nem tamajung arutsü. Anogo nem tamajung arutsü. Mapang tajungji iba mapang lir. Aiben temulung meptsü saka temulung memeper. Kenbu atenir. Sarasadema ser saka. Asenok temulungjang aki aki ta aliba. Temenen mendoker. Temenen mendokrabang. Maotsü koda ki maotsü. Kibubai makiziktsü. Pai akineba ye na mulung yana akiner. Na mulung yana akiner. Tanü, taoba mapang nung, 1978 küm, revival mapang ka nung,